Tukuã'i ma amba'apo. Tukuã'i ma amboa'eju. Pe brejaúva ma he'i va'e regua. Ojexauka mba'eapo. Ha'e gui kova'e ma ixã, ndereiporui va'eri yma ve ma imbira gui ojapo va'ekue, ha'e rami. Kova'e ma jurua ojapo va'ekue regua'i ko ixã, ha'e rã kova'e yvyra ma. Kova'e ixã, mba'exagua kova'e ixã? Kova'e ma imbira. Imbira ha'e. Kova'e ma natural. Kova'e. Ha'e rã kova'e ma, kova'e ma nhande kuery. Kova'e ma ubá. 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 Ha'e rã kova'e ma, kova'e regua e brejaúva. Ma brejaúva 'ea. Ki kyxe rakua regua rekovei. Ferro guigua. Kova'e. Então. Kova'e ma. Mokoĩ. Aregua. Xee ma Nhanderu gui, xeramoĩ kuery xemboery Kerexu, Wera Mirim, Tupã kuery guigua, Tupã kuery. Guarani kuery yma ore ramoĩ kuery ikuai jypy jypy va'e ja oguereko amongue guyrapa pexagua oguereko. Nda'ei ko rojoguero'a, nda'ei ko rojojuka rei aguã e'ỹ ma pexa guyrapa roguereko. Guyrapa ma roguereko, amongue'i ka'aguy re oo oeka okaru'i aguã yma rupi.